أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Аллахны да эсгере, динибизден да джангы зат биле, бу сыйлы айны кюнлерин ашырабыз да. Бюгюн сёлешир затыбыз: оразабыздан 10 кюнню толусу бла ашырдыкъ. 10 кюнню толусу бла ашырдыкъ. Юч этип бирин бошадыкъ. Уллу Аллахха махтау, бизге кюч бергенине, бу къуллукъда аллай бир заманны анга къуллукъ этип ашырыргъа. Алай а ол 10 кюнюбюз бизге не болуп келди? 10 кюнюбюз бизге не хайыр келтирди? 10 кюнюбюзню ичинде биз не этдик? Бу сыйлы айда Аллахны разылыгъын табар ючюн, бу сыйлы айда Аллахха джууукъ болур ючюн не къошулду бизни джашауубузда, не тюрленди деп къараргъа керекбиз. Ораза ай Аллахны рахматыны айыды деп айтабыз. Ол рахматха джууукъ болдукъму, болмадыкъмы? Огъесе ол оразагъа дери не халда тургъан эсек, ораза келгенинде да ол халыбыз чырт тюрленмей, ол халда турабызмы? 10 атламгъа Аллахха джууукъ болгъанбызмы? 10 атламгъа такъуагъа джууукъ болгъанбызмы? Аллах субханаху уа тагъала къалай дейди? Буюрулгъанды муслиманлагъа, Аллахха ийнаннган адамлагъа ораза тутмакълыкъ, аланы аллында умметлеге буюрулгъанча. Нек? Ала такъуагъа джетер ючюн, дейди. Биз ораза тутуп такъуагъа джетерге керекбиз. Оразабыздан юч этип бири кетгенди. Оразабыздан 10 кюню бошалгъанды. 10 атламгъа биз такъуагъа джууукъ болгъанбызмы? Толусу бла 30 атлам барды да, ол 30 атламдан 10-ун этгенбиз да, джууукъ болгъанбызмы биз такъуагъа 10 атламгъа деп къараргъа керекбиз. Бюгюн олтуруп, сагъыш этип, джашауубузда, оразабызда не тюрленнген, ораза не тюрлендиргенди деп къараргъа керекбиз. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: من لم يدع قول الزور والعمل به فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Ким, дейди, аман сёзле, алдаулукъ сёзлени къоймаса, эм да аман ишлени къоймаса, дейди, Аллахха керек тюлдю ол ашын, сууун къойгъаны, дейди. Оразаны магъанасы ашдан, суудан кесинги тыйгъан тюлдю, хо, алай а джашаууну кереклисича тюзетгенди. Сен ашынгы да, суунгу да тыйып, алай а кесинги гюнахладан тыймасанг, Аллахха керек тюлдю сен ач болгъанынг, Аллахха керек тюлдю сен сусап болгъанынг. Ол оразаны излемейди Аллах бизден. Аллах бизден терен магъаналы ораза излейди да. Келигиз, къарайыкъ, ол 10 кюнюбюзде биз такъуагъа къаллай бирге джууукъ болгъанбыз, биз ненча гюняхыбызны къойгъанбыз, ненча аман ишибизден таубагъа къайтханбыз. Сезейик, сезейик ол затны. Башха хадисинде Аллахны келечиси саллаллаху алейхи уа саллам айтханды: ораза тутхан алай болуп къалгъан боллукъду, оразасындан анга ачлыкъдан сора джукъ джетерик тюлдю, ачлыкъдан сора джукъ кёрлюк тюлдю, деп. Оразасын терс тутхан себепли. Ашамагъанды, ичмегенди, хо, бузмагъанды, алай а керекли оразаны тутмагъан себепли, къуру ашдан, суудан тыйгъан оразаны тутхан себепли, оразасындан ачлыкъдан сора, сусаплыкъдан сора джукъ кёрлюк тюлдю ол адам, деп. Ол къауумдан болмайыкъ. Кертиси бла да, ораза джашауубузну тюзетген ораза болсун. Ораза Аллахха джууукъ этген ораза болсун. Такъуагъа келтирген ораза болсун. Аллах барыбызгъа да ол насыпны берсин, бу ай бошалыргъа такъуагъа джетген адамла болургъа. Аллах субханаху уа тагъала бизге ол насыпны берсин, бу ай бошалыргъа Аллахны разылыгъын тапхан адамладан болургъа. Аллах кюч, къарыу берсин бу айны кереклисича къуллукъда ашырыргъа. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.